Тукарин бал гатыча, тукарин бал. Сиксэ экинми мулэче. Тыкин мулэче. Арай экунма талу, экун докон ирэктэду уювче, аяндерэн, аяндерэчэ, тар аяндерэкин, аяндерэкин тар, аяндерэ Иван, экун тар тыкиврэн, тыкчэ. Гакса тарава, акиндулави эмувче. Акиндулави эмувче, акиндуви буче. Акиними тара гуруксэ таӈча. Тар экун дукувча. Акинин нуӈартын. Дукукса тар талу буче, гуруксэ, акин гунче, ая ка, тара дявакса тар, тала эмувче. Кэ, амтылин гунче, кэ аял хурурэ гунче. Экундивар дяватана, экунматана гуннэ. Кэ, отана, отана гуннэ, нулгиксэ. Тар нулгиксэ, нулгиксэ даримачал, даримачал, экун-да чалбан, элэкэс. Тар тадук ге инэӈиду нян даримачал, нян экун-да чалбан, ичэчэл, тадук или инэӈиду нян даримачал. Одяракин, агды. Коӈноко, коӈноко, ичэчэ, ичэдерэкин. Ичэчэ, экун. Torgana dogo goryoi mena bangane dangan. Kadana jalo noi noi tok sokoroyo leten. Tamnaka dondo leten, dogit jehikut tengen. Mino bagalok tome, hadana ibugodone, bakaca basengone. Лукулдача. Тар лукурукин, кадар, дёло. Акин бичэ. Кэ аки, акнилвар. Мучучал, дюлавар эмэчэл. Тадук бичэ, тар бичэ. Нуӈартын одяра. Нян, нуӈан. Тар минни муриду бичэ, тар ӈэнэдерэкин тала. Тала гиркудяракин, арай муринин бими илгимчача. Таргия, таргия, дяран, дяран. Angulimi sendulimi iko iko. Jogin ngulim sendulimi iko iko. Tarengan yuro kismor kana ngan balte buksa bujogam bujogam. Tarengan morkani sino bangan katana ye. Jolo noi nun bukalane hidip jagane punja. Тар муринин нонон гуннэ, инэӈи. Тар хуркэнду тар акин. Горо бичэ. Тар хуркэн. Бичэ. Дагамалаки бичэ. Дагамадяна, ӈэнэдене, асатканми бичэ. Тар ӈэнэдене, тар ӈэнэдене. Умукон тугэ гуннэ. Тар. Tara geja tara geja hanjira. Otu ngani bijaga ten aya mama ngoyo mama hunde. Тар ӈэнэ-ӈэнэ бидеӈэтын синдаваӈан. Сорганади бэеӈи дюр наспал бидеӈэн. Дюр кимнэкилту. Ямунаси бидеӈэн, кайтым накилкул. Тараӈан нонаман гадяна, нонаман ёхунаран, илтэндэн. Ядун, пурканин тараӈан, дагамалан нян, нирэ куркули, алла куркули, икэ куркули, давадяна. Нян мэнэ дядя. Тар ня дяна балакичакана. Нян тархони сагат тэрилэкэнчэкэ. Тархони сагат тэнэлэ я мама, я мама. Сорганади бэе. Умур наспал бидеӈэн, кайтым накистабал. Умур наспал бидеӈэн, кайтым накистабал. Дюр наспал бидеӈэн, аӈатын накистабал, буничим наспал бидеӈэн. Тар муринин он гуннэ гэчинин нян, мэнэ дёхона, мэнэ дёхэна, илтэдеэ, тархон илвэ. Тархон илвэ илтэниксэ, нян муринин. Оло, урэкэе, урэлвэ давадяна, нян ӈэнэчэл нюн ӈэнэчэл, ӈэнэчэл нюн ӈэнэчэл. Тараӈал урэкэе давакундяр, урэл буктал минун букталдечэл, яӈил дагама минун дагамадечэл, катака хуктыденэ, хук- тыденэ. Ӈэнэден, ӈэнэден, тар ӈэнэденэ нян муринин илибунчача авлаканду. Тар илибунчача кала нян. Таракэя, таракэя, хониран. Одуӈани бидеӈэн, гиракун-гиракун. Бэеӈи сэксэдин мутадяри. Бэеӈи иктэлдин иӈатадяри. Бэеӈи гирамналдин маӈокто. Тара ня эеки-холоки хуктывденэ, эри бираӈи эдяви, хавадян турун эдяви, аят тараӈ гунэӈни. Тадуӈан бираӈи исхаӈурак, хэдэдэви. Я катарна, лупачар, тули. Икэ улун давадяна тадакал. Улун дами букан тадакал. Улунди уӈкон. Типтэнэ тадакал. Бира уӈкон, аӈадяра биракуняндя. Бэе сэксэдин мутадяна. Бэе иктэдин иӈатадяна. Бэе гирамнадин ноктопдяна. Тара балтар. Муринин гуннэ гэчин тар. Тар дарин эеки-холоки. Тар бира эдяви ая. Эдяви. Хукчачан. Гуннэ хукчан. Тар хукчан. Арай тар бираӈин хаӈуча, хаӈуракин бадача. Адапкал дёло урихар накуроча. Ихар накур дёлочол, яӈил дагамами дагамачал, кукталми кукталчал, кала яӈдук яӈла давакал нюн давакал, давакал нюн давакал. Кукталми кукталдячал, дёло ихар накуродяна. Тара давадяна. Тадук яӈтулан, тулан самукон яӈ тыкденэ. Тыкденэ, тыкденэ, тар муринин нян илибунчача. Тар кала муринин нян илибунчача. Таракэя, таракэя, хонира, хонира. Одуӈани бидеӈэн кадаркун. Ниӈин маманду бинатудяри. Тараӈан нипчани биӈэн идэ. Накиракив гирамналвав миннэваӈан. Дявадави умукунду. Дяла халвав. Типканикса бактарини чобик сакты умудави. Анна мама амгорон. Тадук хуктывдечэ, тар кадаркун оёлон хуктывдечэ, тар кадаркунтулай, сэдяман кадар натудя, натудякун. Тар муринин нипчандя, нипчаникса амаргидави халганди. Тадук нипчан кадаркун. Тар лапкивукта, тар нуӈан бини качикан чача, мурин туккэ, тар бодовко, бодовко, муринин он гуннэви, гуннэмэн алагумча. Мургак такалан тар экунми кана дёлоӈо тагакса, кала, о, кала, оно нян-ка, он Кадане бугаван истара. Он тиркимана маллэмиста вар, муринми гурэн. Татыка гундена хоӈоритана, кала, илчада тиркиман гиранидяда. Тар тиркималча, ихадэ кутури, дёло кутури кадарэнду. Тар тиркималдяракин хаӈарилин хамкачал, хаксанча, татаккал тутудяна хурчо. Тутудяна тар кадарэнду иха, турэдена. Хаӈарэн хаӈалча, хаӈарэн ханалча. Тар он-та, татаккал, тыгаханденэ, тутудяна-та, татаккал нанэдякана. Амалле, он-да иста, балабуни мо маран батага бунна. Дёлоду тагандяна, тагандяна самадяча. Самадяна тар, э, тавакка мурин ниӈан минэ бол. Тыка гучэн. Тар гучэн уникса амаскаки хуклэдечэ. Бодо хаӈам дивэ, халка дивэ иӈанар ханадяра. Тар хуклэденэ, хуклэчэ, хуклэчэ тар муринлави. Муринин таӈкиран, киран билэ мэнин халганин лапчета. Нарэӈи тача, вакта кане такала. Дяла халбан, дяла халдун типкача. Е курбан кана, гирамналбан типкача. Татыт пантик такала. Чават саягала кэнэча, чават саяду, чават савимати, чават тавагала кэденэ. Хоӈнорин нюн бактарин чават сапихирива дядя. Дякса тар хоӈнорин чават. Някнян дэгэ амӈаду биди. Тар амӈаду бидиксэ, экунта, экунтава голокан ня моё. Тадуккал тар бактама чават амӈаду биди. Тар амӈаду бидиксэ, чават бактаринма. Тараӈин арай-ку чаванду чупатай турэдерэ, дялатай турэдерэ, экунтаму турэдерэ. Турэдерэ. Таттуала бактарин чават. Туви мурин тулави мача. Тар эмэксэ, ала. Муриндуви. Муринми эмэксэ такдяла халбан чават сату умдя. Умдяна тыка. Этэкэнэ бунчэ, татыка бунчэрэкин тар мурин илэ бунчэчэ, илэ бунчэ. Тарагия, тарагия, хонеран, хонеран. Эду биӈэнэӈнэ. Баяӈанэ, гуннэвэнэ, онеӈанэ, амодёси. Гунде биӈэн аӈан, эду биӈэнинда, араниӈан, ачиниӈан, буруӈан буру. Кадар халдули муриндуви угча, тар муринин окину нэлиӈэрэ. Дагмалакси бичэ, дяна тар кадар, кадарэлин коктал микэлдечэл, ха, нако. Катанми катандечэл, тар кадар халдули дече, хоктодече тар муринин. Хоктыко, сол кота кадаричул. Тар кота кадаричул лакин чулде, тар муринин илимундече. Бала илимунчакса: тарагия, тарагия, хонеран, хонеран. Тариӈанэ Кадане-е бугаван дагмара. Тариӈан Кадане-е буганиӈин кадар хунту холодунин. Миндэваӈан хакчинда биӈунидэ. Симикани такэчакан укуриӈан. Хуна хакчиндари, ямину маниӈанин, биминӈанин антэкэки бэриндэри. Иякани одялэми мунуӈан бэриндэри. Тат битта Кадане бугалан дагмакса. Кадане бугаван тат итява, онта бэе эмэн кита дагма. Тар калам тар кадарала намакса мурин мэха битта. Симиктэкэн, симикан тадяно кура. Тараӈин симикан тадяно мэнин бади. Бити яканудяна, ияканудяна. Тар хуклэденэ, хуклэчэ, хуклэчэ. Тар хуклэденэ-кэ арай мактыкакан пис-пис дяна. Пис кэнэ дяна, угдяна. Тар угдяна, угдяна харпурва, харсидала намакса. Татук-ка пис, када макса. Тар угча. Тар Торганай имуван гапчача. Татук нян хуклэдечэ тар муриннун. Таду хуклэдерэкин, татук куники, куники окича, илан хунат окича. Татук коктяван тар кадагарла намача, тар. Ими такачан байдяк оридеятаран, ори ими чабаӈкаллага. Тар аӈкалидярактын, Торганай ими тар Чиякан бинэ кокталантын таду намарача, намарача. Тар аӈкалисал, аӈкалисал тар. Ала тэгэчэ бавала, ускаки-да ичэл, ичэл. Тар умукокчакан ичэ, татук бали кададу намача. Игэно тар таду гэрбирэ, окин-окин екунма мурасуни. Би-кун гэрбини сиксэ голонду насак. Оча-оча хуӈту, хуӈту. Екун-ка, е нян хуӈту, хуӈту. Би бими, би нюриттэви сэде хуӈтутоно. Оча-оча хуӈту, хуӈту. Тыкэ гунниктэ, никтэ няхе путяча. Тар хунил нуӈанин бокахалин бичэ. Тар татук тар Торганай бими дегиткэ-кэ, антака-кэ пэрэниктэ. Манин мандиви оча. Тар кэлэ Каданай амаргун бадача, бадача. Тар Каданай инулан алаичча. Арай тала илан дыличи тэгэтчэ, путтан чату туридяран, сова туридяран. Тар тэгэтчэнэ: «Бэлэ, укал мэгэктэ дылван хочомкон». Ас бэлэн гучэ-кэ. Татук-ка ван хокторкэ, татук-ка намакта-кэ. Биладу бинэ мара. Тар тыкэ накача нун, накача гарпача. Хокда онта дюр дылван-ка хо. Хало на хо кэртар тыкэ накадяракин нара ини дяван. Екунма-ла гадяни. Торганай дагу кули, Каданай кото бандиран илан улукиткан. Котурукандукин дябу дядямгани. Тараӈан тыкэсэӈэн голондуӈи нэдэ. Ипэркэсэӈэни Каданай мэннэӈин гулувун дулинин игэн дягуӈин. Дол дянгу, дянгу гунник татыкилил панан хокро. Тар тыкэки ток сахая, ток сахая. Умнан тапуна. Каданай бокахалнунин улукичэвэ, илан улукичэвэ ти саӈасира. Илан кудук тандуктын нонон дявучача. Торганай-я мактатак тэӈэти тыкэчэ. Хуӈтуну нодача. Нодача, тар нодача, нодаракин татук-ка тар Каданай гунэ: Ya, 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 kema, sorgan le, jiba, ya, tu, dap, debu, ni, dap, debu, ya, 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 kema, tu, ca, kalau, mulai, berikan, ada, tak, pentas. Дуннэкэ гэннэчэ. Муриндувар чалдуко, тала вар мокичал. Кан дэлэ аямамат далвар балдына, карбай сэденэ.